Hambai, dara, norok tini o Montang area o phaijak hinwi khwnao. Tei phaibo sokbaijak, chwng nubo nukha, norok tamni bagwi phaikha kisa sai khwna. Hambai maro norokno belai belai khe chwng baksa tongmani bagwi. Chwng Khumulwng E-Rickshaw Society ni wngwi je mansak chwng driver rok sak sak chwng contribution khailaiwi chini takhuk song bai LSC bo wnglaino hinwi chwng uansugwino lai thanai waisa chwng mata mandai madok phaswgo chwng omaikhe ri kutung bagwi kha. Hwnkhe aphuru chwng sama tongo. Chwng yang Montang area rogo thangwi chini takhuk songno je mansak chwng self contribution khai ri kutung baklainai. Omo hai kheno tini chwng Montang area o no sok paikha, tei 7 kilometer wngkha aro Montang sogwinai. Hwnkhe chwng oro bathakha, oro bathagwi malaikha chini takhuk rok bai. Chini Hajrapara, oro chwng bathak laikha, oro bathagwi chwng dui bosta hai ri chwng oro bak laikha. Abo hai kha. Oboni pore chwng thangnai. Ayang bwskango chwng tei kisa swk bak laino uansukha. Hwnkhe bwskango hwnkhe chwng chini yang area o no baknai. Tabuk yang o bak paimani yagulo khe chwng chini area rogo. Obo hai. Chwng takhuk rok ri kutung mayang tongo, aro chwng thanaikha. Hwnkhe kha khlaio, joto chini society rok chwng hari tei waisa omo hai kheno kha kuar bai kha kotor khe chubalaiyano. Tei omo hai khe chini takhuk rok chini blood, chini thwi, omo hai khe je para para o tong tongmani chwng borok bai malai. Omo hai, omo bagwi chwng Khumulwng E-Rickshaw ni hoi khe chwng jotono no omono chwng koi. Norok je jagao chubajaknani amtwi nangwi tongma rok simi contact no, chwng phone number bo rwnai. Tei chini bisingtwi khlaiwi chubachu o thangnani hwnkhe bo chwng borok rok bai contact wngwi chwng thanai, tei chwng chubadi tei chini bagwi suri. Hambai, ta kaisa kok. Norok tini je oro ri bak phaio, he da? Bo nwng aro je bak phaimani borok bai norok tamo salaikha, tei bongni bahai tongthokmungrok bahai norok mankha, abo kisa sai khwna. Hambai, belai kheno. Chwng phaikha, phaimani nukmani pore chwng o para no phaikha, phaimani yagulo chwng chini kuno advance to chini phai thik kwrwi, phai phano chwng agino uansukjak je lama lama no chwng bagwi thanai je para hapkang kheno hwnwi. Om bagwi no chwng o jaga first chini location ma paikha, khe chwng kha oroni chini takhukjwk okrano. Khe bwskango bo para middle o khlaio. Khe nok oroni chimno bagwi man khe chwng bongra hapkha, hapmani yagulo hwnkha hwnkhe chwng borokno sakha norokni para bwskango kisa ringdi, kisa jona tong cherai rok. Tei okra rok hwnkhe borok ringkha, phaikha chwng jotono chwng jak mansak chwng bakha. Tei borok bai je bono swngmani borok kha, belai khe tongthokjak tei khaiogo tamni hwnba borokni chwrai chikon chikonni ri kutung kwrwi tei ri rok kwrwi sago. Aboni bagwi belai kheno chwng o ja chukmani chwng chini society je chwng tom tom society chwng kha chwng bwswk chukna. Abono chwng ja chukmani ja kha khuri chini driver rok rwmani chwng obono chwng choba laikha. Belai kheno kha tongthokgo tei bwskango chwng uansugo tei bo yak chwng phologan hwnwinai je chini driver tongo, borok phano kha phorwinai, borok bo yak chubaui chwngno. Obo hai kheno chwng bwskango chini preparation tongnai, je alada o bo chwng preparation tongnai, je chwng chubanani bagwi. Aswk. Obo bangma pore tei koita family rok bagna rok hwnwi uansuk tong? Chwng khwnakha tabuk tei chini soita hai family tongkho, borok chwngno saka, chwng a jaga thanai, borok bo belai kheno chukya hwnwi sao. Chwng a jaga nainai. Chini je bara tongmano chwng tam tam tongkho chwng abo nainai. Aboni yagulo chwng tongma jarwi kaphaimani chwng rwnai. Tamkhe jodi no kusukya hwnkhe chwng teisa khe chwng nai next time o je 1 week ni ba 10 days rok bisingo no chwng teisa bongno rwnai. Om bai khe norok sal bwswk ri baknani yapri rwlaikha? Chwng uansuk tongo chwng ri kutung bakmani yagulo bo winter season. Tai summer vacation phaikha hwnkhe aphuru bo chwng summer vacation ni ri bontwi tong chwng amo hai baknai. Atwi hwnwi uansuk laijak. Tamo khe chwng obo kuno ekta political leader rok bai dagijak, ekta politician rok bai twi tubujak amtwi ya. Chwng non-political organization. Chwng omo kaisa uansuk lai phaidi chwng NGO. Kaisa society khlai tongma ba, chubalai hwnwi uansuk laijak. Baba hai kheno government, ADC government, Tripura government bo sob borokno jotono no yak soman khe chubai manya. Phiya ba chwng Tiprasa hwnwi hwnwi tongnai rok, chwng Tiprasa rok jodi no bwkhao kaham khe uansugwi chwng Tiprasa rok phaidi bwskang abo lai hwnwi uansugwi yapri sewi jodi no ani kaisa, ani kainwi tongmano ang kaisa rwano. Uansugwi yapri sekha hwnkhe chini uansuk lai tongmarok abono bebak success wngna nangkha. Oboni chini message chwng bwskango teibo chubanai. Norok chwng bai contact. Dara nini sinimung? Ang Khumulwng E-Rickshaw Society ni secretary. Tei bo hwnkhe Khumulwng E-Rickshaw Society ni president. Ani bumung khe Prasanta. Bumung khe Narayan. Hambai, nongno da.